32 мөгениң аразынче бүзүрелдии-ле кирип турар-дыр. Шыырак Кежик, Чаа-Хөл кожуун, бодунуң удурланыкчызын октааш, 32 мөгениң аразынче бүзүрелдии-ле кирген. Чөөн-Хемчик кожууннуң мөгези Сампиол Айслан. Тыва Республиканың хартыга мөгези Ооржак Начын-Мерген база бодунуң удурланыкчызы аныяк мөге, Чөөн-Хемчик кожууннуң изиг оттуг Баян-Таладан Сампиол Айслан. Чанчап баар, динчап баар, ам оңгужай эвес дем чугаалап турдум чоп. Ана хүреш узаа буттаан баар. Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Хомушку Начын октааш, сес мөгениң аразынче бүзүрелдии-ле кирген-дир. Ай, бүгүн материалын билдирер. Чаа, бодунуң удурланыкчызын дөрү. Эптиг тудужун ам Тес-Хем кожууннуң мөгези Чайма Ахмет тудуп алган. Ынчангаш бодунуң удурланыкчызын доза тевер чараш арганы ажыглааш, Барыын-Хемчик кожууннуң мөгези Сааяк Айым, Кара Баасан, Эрзин кожуун. Чаатта буттап алган мөгени кыргай чеде. Бодунуң удурланыкчызын кончуг чараш буттаар арганы ажыглааш, Сүт-Хөл кожууннуң мөгези Ооржак Аңчы октааш, дөрт мөгениң аразынче бүзүрелдии-ле кирген-дир. Байырдан чедирер дийин, ону Сүт-Хөл чеде кайда? Үлү чок, дяабыр үннен хөй ийи, эшеде ханам байын оолдары дийин. Чаа, Ооржак Начын-Мерген Тыва Республиканың хартыга мөгези бодунуң удурланыкчызын октааш, дөрт шыырак аразынче бүзүрелдии-ле кирген. Дөрт мөгениң аразынче ам кым чигис кээш кээр. Чаа, бодунуң удурланыкчызын Самдан Демир-Хая, Улуг-Хем кожуун, октааш, дөрт мөгениң аразынче бүзүрелдии-ле кирген. Моңгуш Меңги ам тудуш октаары ол-ла берге дийин, берге, берге. Ол Меңги, Чөөн-Хемчик кожуун. Хүрежири-биле чалап тур силер. Күштүглерниң күштүү, шилиндектерниң шилиндээ артып калган дөрт мөге хүрежип кире бээрлер. Моңгуш Меңги, Чөөн-Хемчик кожуун. Чаа, бодунуң удурланыкчызын болган Улуг-Хем кожууннуң мөгези Самдан Демир-Хая октааш, Доза тевер арганы болза, кончуг чедингир кылдыр кылып турар мөге дээрге ол дийин, ол Ооржак Начын-Мерген. Чеде ханам шимчеди баары берге, берге мөге дийин бо. Ындыг-ла ыняагын ам 145 килограмм шимчедип чон берге айтырын. Чаа, бодунуң удурланыкчызын доза тевер чараш арганы ажыглааш, Тыва Республиканың хартыга мөгези Ооржак Начын-Мерген октааш, Чөөн-Хемчик кожууннуң деткимчези-ле хүреживис болза адактап турар. Ырак-чооктан келген аарыкчыларывысты болза черле орук-суур, менди-чаагай чедерин эмне болза. Бо-ла эгелээн бо кышкы үеде ол хүрештер дижелде Ооржак Начын-Мерген бодунуң удурланыкчызын октааш, Чөөн-Хемчик кожууннуң шаңналында эш болуп эрткен республиканың база шыырак мөгелериниң аразында шүглүп үнген-дир. Үжүүрлешкен мөге Самдан Демир-Хая. Чаа, ийи мөге ийилээр, купту дээшкиндир девиин Демир-Хая алды. Шаңналдыг кезээге Самдан Демир-Хая.